So, ngeni, mag-react tamu karetang kai, karetang anak, pag mikiasawa la kanu, ada. Ay, alben tala. Tas sabian mu karela nang asabi mu kareni. Ay, ini mu muna. Yan eh. Ay, ini po. Nasabi ang Ali. Pag yaku ing ayasawa mu, kanyaman na ka kwartu, kanyaman ka pa kaku. Nang asabi mu karin? Nilita? Tabalu, e ke kikilala. Nang asabi mu karin po? No, karin. Kanyaman na ya bau. Pag ya kanu ing ayasawa na, kanyaman ne kanu kaya, kanyaman ne pa kanu kwartu. Eh, kamuritan ya pala yan. Ah, nang asabi mu? Kababai na, ay, kaya Wa, pin, ali, nang asabi mu? Kanita? Wa. Pag aku ing ayasawa mu, kauli mu, mendilu na ku. O, nang asabi mu? Sobra ka libi, loko. Kabure na ning asawa mu kanyan, teka. Bakit po? Maka-prepare ka, maka-prepare. Balu mu ita ne po. O, teka, balung, o, delasan ku na yan. Ay, ini po. Pag yaku ing ayasawa mu, asahan mu, aldo-aldo makayapag ku. Nanu yata? Pag ya kanu ing ayasawa na, asahan mu kanu, aldo-aldo ya kanung makayapag. Ay, taka, na ima mu ngan a anak keka. Sabian mu. Hoy, na ima mu ngan a anak keka. Kalibi mu, loko. Kasla mu nung kai kanyan, madalas ing layun manganak. Banwa ka labu, dakal kaya yan, ah. Babol three ka. Nang asabi mu? Ay, sobra na ka naman yan, loko. Dayu mu, pota, mikasakit ka. Pag yaku ing ayasawa mu, mag-style dog tamu. Sangin nose. O, mabulok ya wari. Balu mu ing style dog po? Style dog, malap sangin nose. Style dog, balu me? Ali. Ha? E ku dindam. Lupa yang asu. Nung yang ayasawa mu, deng anak mu, lupa lang asu, ana. Ay, Diyos ko. Hoy, manupaya kayu, me pag 60. Kiniloko ya naman ing mini mu, ing peglolo, anak ko. O, biryan me. Eh, pibatan me, kasalanan mu. Ayun eh. Pag yaku ing ayasawa mu, e na ka manuas plato. Kasi yakung kanan mu. Ay. Nang asabi mu? O, mabisa na ka man kanita. Ay, Ginu ko, anak kekayu, o, nanu ngan ing patalastas yu ngayan, pangalibi yu, e ko marine. Pag yaku ing asawa mu, e na ka mangailangan ulam. Kasi kaku mu solve na ka. Nanu kayu ta? Pag ya kanu ing ayasawa na, e na kanu mangailangan ulam, kaya pa kanu solve na ka. Eh, Diyos ko. Sabi pa. GRO na siguro rin. O, pangalibi yu. Oy, darling, siguro GRO kayu, pangalibi yu, loko kayu. Pag yaku ing ayasawa mu, tsuka papasgul, tanggalan da na ka mala. Pangalarit yu, loko. Ay, dayu mu ya. Dali na! Na kasi, sermonan mu la kasi. Nang asabi mu? Oy, ing anggang sasabian yu ngayan, nung tutu, nung gawan yu. Dayu yu. Kaya di ka Oy, mikasakit ko pa, loko. Deng matua yu, makalunus la. Para meli batang kekayu, bosnan yu ing libi yu, loko, makasakit yan. Punyeta kayu. Intindian ye ima yu, nung mesakit kayu, anggang katarantaduan ing gagawan yu, e ra ko abata, palawe ra kayu, perwisyo. Bosnan yu ing libi yu, na ima yu ngan a anak kekayu. Pag yaku ing ayasawa mu, aldo-aldo, ala kang brief kaku. King bage, agawa yu pin yan, mangalagu kayu. O, nang asabi mu? No, e, Pag ya kanu ing ayasawa na, aldo-aldo kanu, ala yang brief. Ay, puta na ing ima na ning anak a, ah, lalaki sinabi na e. Babai, babai. Babai? Ah, o. Ah, hello ko. Sabi, Nang asabi mu karin po? Ay. Aldo-aldo kanu, ala yang brief. Na ima mu anak a yan. Mikasakit ka, dayi, bosnan mu yan, intindian me i ima mu. Uling anggang malarit ko makanyan. Nung mikasakit kayu, malyaring e ra ko lingunan. O, sinobra ko libi a, punyeta kayu. E ko marine. De lalaki, yan, buri da yan, ay. Migkarung la kekayu. Pag yaku ing ayasawa mu, panayan da na ka kwarto. Kasi ready na ku. Puta na ing ima mu. Ay, Diyos ko. Kaswelo da reng lalaki kekayu. Nanu, atin na kong asawa kanyan, O. Dali. Ha? Ay. Pag yaku ing ayasawa mu, sumawa ka king banyo. Ay, puta na ing ima mu. Ay. Diyos ko. Kai. Oy. Yarina, kaya di ka marap. Manarkila kayu kareng foreigner. Ay, kalupa yung mangalandi la deng foreigner. Paro Pilipino, e ko masyadong manakit. Foreigner. O, last sermon, last sermon. Ay, last mu, nanung message mu karela? Ing message ku kekayu. Kai, dayu yung bagya ing kalaritan yu. Uling pota masakit kayu, reng ima yu, anggang makanyan ing gagawan yu, e, malyaring e na ko palawe. O, e, di, sayang largura ing pera. Anya ing payalala ku, bosnan yung bagya ing kalibi, ing libi yu. Loko, manong, kababai yu. O, ika po, ika, teka ating bawan. Pag yaku ing ayasawa mu nga po. Na? Pag yaku ing ayasawa mu. Pati aku ing ayasawa mu, luguran da ka, migit pa keni ing bie ku. Uy! E kailangan nung aku ing ayasawa mu, itang katarantaduan a salita. Ay, e mayap. Aku nung aku ing ayasawa mu, luguran da ka anggang mabie ku. Makanyan ing kai, paro ngamu kalaritan na, e. Aliwa itang, pag yaku ing ayasawa mu, kanan ke lagi ing hotdog mu, a. Ay, puta na ing ima na na naman. Diyos ko. O, deng lalaki na, misan sa golan ding makanyan. Tatakut la pa kekayu, anti ta sinabi yu, nung pinang kine, yene, nga animal kayung malibi. Mika problema ya pa. Ay,